A tüso hi Nagami tüso. Jehovah no Nagami khrüyo she. Nagami po küsü pü thi sü külürhe süke, Jehovah. Nagami Lizo, O Nagami, led by those with hearts wide open. May I now request Eno Nasi, Federal Kilonser, Federal Government of Nagaland. Thank you very much for giving me this privilege. Taking this privilege, I'm giving thanks to Almighty God first of all, and saluting to you all on behalf of the Naga National Council and the Federal Government of Naga to ekta hi ase. Naga nation bi ekta hi ase. Naga nation to ekta pora ase. Kintu kopal biya hoikene 1988 January 31 te amar Naga mati te faction ulaise, NSCN koikene ulai jai ja to aji bi ekta faction upor te ekta, ekta faction upor te ekta hoikene group bishi hoise. Kintu historically, nationally, politically itu nation to ekta hi ase. Nation aro faction laga discernment itu kinika lage koi koa, itu amakhan mon di rakhibole. Aro aji amakhan yate joma kuri thaka itu to NNC kinika shuru hoise, 1946 ali pora he tani ahikene itu successors, legitimate successors, president successors ahi jaikene aji tak mon ase. Dusra khan to otherwise bhabibo pare. Aro Federal Government bi 1956 March 22 pora para shende Naga nation laga. The reading is taken from Mark chapter 3, verses 24 and 25. Mark chapter 3, verses 24 and 25. If a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. If a house is divided against itself, that house cannot stand. Tibi, küdevü küzadao thandi, chebüvü küzadao thandi, zibiba uko kumunu puche, tüjo chodo külühre dume. Let's unite our heart. I'll say a prayer on our behalf. O Lord our God, the God of the heavens, in Jesus' name we pray. Amen. Seats. Greetings to you all in the celebration of our Independence Day. I thankfully acknowledge Thenyizumi Village, Chakhesang Region, for enthusiastically hosting this historical day of our nation today at the local ground. 78 years ago, on this day, the 14th of August in 1947, we declare our independence as colonialism was drawing to a close. By this very declaration, we have become a sovereign nation to live and to decide our own future. As we went ahead to mind our own business as a sovereign nation, our neighboring country, India, invaded our country with her armed might in 1955 and continues her illegal occupation till today. In spite of this, we continue to survive and exist as a nation. However, mere survival and existence doesn't promise a vibrant future. The younger generation is the future of our nation, and it is the duty of every Naga to begin creating a ground and atmosphere for our nation to have a thriving and vibrant future. To get such a future as a sovereign nation, our constitutional rights and duties are of utmost importance as citizens, and to ensure the rights and duties of each citizen, constitutional order must. Under such constitutional order, each citizen are secure and their freedom as individuals are guaranteed. Thus, we as a nation must move towards our own future as enshrined in our Yehzabo. We have come thus far as a sovereign nation, in spite of all hurdles and sufferings, and many a brave soldier and civilian, both men and women, have given their lives in our nation's defense. Today, we remember their supreme sacrifice and honor them. We must not forget our past, lest we drown in irrelevant narratives and ideologies unfit for our nation's future. The sacrifices of our forebears must rekindle the patriotic fervor of the Nagas to rise as one nation and people under God. Thank you, sir. A car key has been found in the ground. You can kindly come and collect from us from the rostrum. Ami ekta aro time olop lobole mon ase. From our council side, we want to acknowledge our Kedahge and some dignitaries present here. Now may I call upon our Head GB, Vepozoyi Theyo, to come and take time. Eno Nepor na pro. Shiro. We shall all now raise on our seats and have a mass spoken prayer for our nation. Praise the Lord. Shiro the se kekhrimiko vor di, puti hau seli mu nki mejima lo kesüko, no hiko kecha kala ve hiko tsüla süchi. Shiro sidi hiko bu the vor kepekro kali kemi di, he se kekhrimi hako bu nu ntheja se di, he se la mha chüvo li mu, Jabe he se yi hau ha. Naga National Council hau ha tsüsüdi, hego bu do hanu du, keze pochidi, nzapu chebo kali chili chedi, mako se Jisu Krista zado, kekro mu theja chawe. We pray all this in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Thank you, everyone. May God answer our humble prayers. Tha tüso hi Nagami tüso. Jehovah no Nagami khrüyo she. Nagami po küsü pu thi sü külürhe sü ke. Jehovah po uko kecho yo. Thije pu sü uko tsünoni. Women Group for your melodious song. Now may I call upon Kusha Cultural Society to come and take your time. Nikolü kive küta kivo tha program lü vang de. Nagami lizo, u Nagami küde thita khre, khresarüli bethi nati hi, külhü khrümo süye zo müdo. He makreti pre, makreti pre, uzürü mo, uzürü mo de. He khresarüli, khresarüli, bethi nati, bethi nati. He külhü khrümo, külhü khrümo, shüye jomü, shüye jomü do. He uzamü krü, uzamü krü, shüye pora, shüye pora ye. He küdesü hu, küdesü hu, sonali lü, sonali lü ru. He ce pothürü, ce pothürü, züba ce lo, züba ce lo de. Hi Naga küde, Naga küde, vori müze, vori müze lo. He u Nagami, he u Nagami, küde thita, küde thita Khre. Onu de to. Pütü lo kesa, khanu khulu zo kesa, süpona, u Tenyimi bete peri kohe, na kamedi va keni. Kesi ro kesi ri, kesi chene, mhase mhale, tümüni püpüno. Federal government methi zalüno, thejo chomsüno nako tsoi. Noko mati, te voti, hikima chothi, kesi ro kesi ri, tümüni püpüno, bethi nati, te putheno. Jobu seno, noko tsüki ye thi de, ihihi, athoa zalere mo, Chokrimi zalere, Chakhesang zalere, Naga methi zaleno, kechore dabu seno, u Tenyimi tsoi. Good night. Will you unite our heart and let me pray? Uko kesi kele hina ko kesi tilamse. Napo Jehovah, no ungo zukidi Jehovah we. Thüma sivo tsüko ho, thüma thivo tsüko ho, no sü tele marü bata no, no jobu sa Nagami tüno, hako bo, hako ke dekre ke be, no hatata kita sü, no jobu tata me ko tüsü, thüma ke tubo. Sasana ko ang ke tholi sivo ke be no, thi ho kita ko mati, ke shomo ke me volo do, po ke ba be no, hako bo ke sho ke me vole. Mu kema sor pu ba hu cho tha no, hako po ke te ngo ke siti ke na, no jo so de. Hako te ti bu chi vre no, no chu ba te ke so ke pu mo, hako te che te na pu ni ni ki hi li hi, no chu ba ke vre mo te che no. Thüma so bu di pu message ka sa. Thüma so bu so chu di pu se. Hako po ta mo chu ke ra ta sa ke na, no chu ba hako mo te tu sa de. Job ra na hi ri sü, Job ha sa ma ti ko vri mo tu sü, sa ko mo te ti ko hora po da ri. Hako Nagami pu Nagami chü. Mo hako mo te ko po nyi zü ke kya mo no, ke sü thot te le. Hatata ka dama ha ye ma sü na, no jo sü de. Thi ko mo te na thi zo ki na, hako mo te ke sü ke ring ka ma za po no. Jisu za la po chi ke chü sa se we. Amen. May God bless Nagaland. Kuknalim, ura uvie. Ikole, ke thepi no uthi mana mhathio ke dhomi ko. VIP ko na no uko chüle he lü va kürte meta. Volunteers ko, volunteers ko, neko mesa shiri uko dignitaries ko guide thi povo uko rest house le hi uko pocket dikata ko senu yo. Tüsa matro, army shiri mu civil shiri rena kete dile. Represent hi no vo kaba mütüko table 2 mu 3 le hi. Neko thothe no mha tive. Usa volunteers ko, volunteers ko, urami volunteers hi no kathi ba ko. U Nagami methi tha yi u dolu ba, u phö na le vo ba na neko kemezü zo shiri.